Hello, ka nam mipite ho jouse nabonchauvin, nikho pha, adeh a Pathen ni nikho pha salam kahin peuve. Tua hi news sima kaga che ding ahin, nilhah le news ingai theina diuva. Keiho in chu ngengcha lham hat behseh a kisim thei talou. Hijeh a hi kakho kom uva kaloite in khat na news sima kaga che ding ahin. Hiche keiho kho toh amaho kho kikah kajot kah a chu hiche vlog chomcha hi kahin sem ahin. Kahin sep lona pen hi hileh, kipa um mama jengin, iphal thei mong mong uvin, tahchanu tahchapa hiti bou reh ta. Ajeh chu 19K subscriber ini lhit kit tauvin, ima jouse, naho jal, naho nei ngailut jal u, nei support jal u ahijeh hin, naho jouse chunga, subscribe hin bol ho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei e. Koi chu koi ham akihepoi, hijongleh hiche video mangcha a hi kipa thu kahin sei ahin. Nikho pha, nikho pha. Location ahung kikhel jep in, kachena ding in mun chu kalhun phat na chu in mun a kahin continue pei pei ahin, kaseinom themkhat aum nalai jeh a chu. Chuchu kakipana ahin, subscriber ho naphal nau le nei ngailut nau chunga kipa thu kahin seina ahin, tua hi kakipa louna chomcha hin sei kit leng. Havang chu kaha seinom pon, ajeh chu kaha sei le, ei le ei, isopi, ahilouleh ijat mi, ipao kibahpi, kiseise kibang ding ahijeh a chu, havang kaha seinom pon, hijongleh themkhat chu highlight hin bol ing kating. Chuchu ipi ham tileh, tulai athah beh a tulai tah a pa chani hung viral thu hi ahin. Eiho hi havang ha seiset pon kating, hijongleh seiset teitei ngai in. Hettoh det det louva thusei te, kholtoh det det louva thilbol te ihi jeh u hin aboinom jin. Tua pa chani hung viral teni jong chu, apa chu mature ahitan, akum jong khalang peh deh ahitan, plus hetna chihna jong sangtah anei in, problem handle dan ahilouleh, accept dan ahilouleh, kifight pi dan chu them ding ahitan, ama chu khoh kasah behseh tapon, achanu ding chu iga gel a hileh, lainat aumin, Justin chu ahin, tua asei dan a ta chun abah le exam ahe ta, gache le exam ni hilou jeh a chu naosen kana kap in, chua chu apa le a inkote chu gache ahi, akitin. Min exam ahi e ta gache a ni hilou jeh a ban naosen ka thei le tua chu ichan geiya pohnatna, ichan geiya kap ding hitam, ichan geiya jachat ding ham ti ho chu iga gel lena, mihem hina chu kihe jeng ahin. Hijeh a hi thu hi seiphat uleh ikam, ilei jong hi kituhtang jep jep utin, ilungthim, ilungchang u, ilhoh u jong hi mangcha jep jep utin. Hiche kasei le mi a dinga ichan a na ding ham, hiche kabol a hile mi ichan geiya, mi lungthim, mi inchen ahilouleh mi kikah a tohkhah ding ham ti ho jong hi ga gel jiu hite. Nikhat nini masanga chu video chu kamu ahitai group dunga, ahivanga chu kalung adong thou e, caption toh hung kipost dan ho chu. Hijongleh ichan gei dih ham dihlou ham ti chu kahet lou jeh a keima group ma jong chu ka share lou ahin, ken jong group kanei in. Tuni vang chun apa in clarification ahin bolna video chu link chu ka share in, chutah le Lhingdou Ngal in, Nu Lhingdou Ngal in, clarification ahin pehna jong chu ka share kabol in, kamu in, pohnatna um mama jengin iga gel lena, eiho hi adeh a, tisei ding ham, i society u, ihin dan mong mong u hi, ikhangtou mo behseh uve kiti le, akhangtou ho chu lunghang kit ding ahin. Hijeh a hi akhangtou lou itam nalai jeh uva hi, khattou ahung khantou jongleh kiviral pei jeng ahilouleh, kiseise pei jeng ji ahin. Hindan hi ahah mama in, igenthei jongleh min iseiset, akah lah a idin jongleh min iseiset, iga val jep, iga khantou jep jongleh min iseiset ahin. Hitabanga kiseiset kidem hatna society a chu cheng ihi jeh uvin, nang insunga jong lhungmo ahipon, hitabang hi kei insunga jong lhungmo ahipon, louleh nang sopi chunga jong lhungmo ahipon, chu niteng le nahet ding ahin. Tun jong, tumasang in jong mi tamtah ahina lou lou a ingoh uvin, mi tamtah ahinkho isuhset lom lou vang uvin, ipuicha vei ding ichan uvin, mi lungsung ijat ham khat isuna uvin. Hijongleh iphat diu tam iti jongleh, hiti hin ival cheh, ival cheh dan uvin hin aumin. Tua jong chu, koiham hiche video ahin viral sah a, caption ajat jat na hinpia hin viral sah ho chu. Na, kei vang chu kathou ajao poi, hijongle chuchu insung mite thu ahitan, insung miten adei dei lou tauvin tin, nopmo vang kasah jin, kasei banga chu eijong kum 32 kahitan, 32 years kahi vanga hi ka YouTube video lah a hi bad comment khat kamu jongle kalunghang ji chu. Hibanga lal lal a genthei thei a video kisem a ipi helou mi adem ham, asei se ham tia hi kipuna ji ahi. Chuchu hi ahile, numei lunglhom ga ahi kit chapang khat chun ipi ti apohnat da tadem ham nati ho jong hi kaga gel le ka feel jin, kei jong hi society a kimangcha thou kahin, social mi kahin, kachi kathepna le kanei kagou, kakho kaveng in atah lou bouseh ahin. Kho in jakhat jani lah a kho ga chena, youth lamkai ham ahiloule president ipi kahepoi, ti hong kho ga tuh di ti hong kho gel le thanop um jin. Ahivang chu ei ikho chu in som chang lhinglou khomun a kicheng ahi a chu, chuchu hithei lou ahin. Hitia hi social mi kahi ti chu achomlam tah a kahin sei ahin. Chutah le hiche pa chate ni chungchang jong hin nasatah in nopmo kasah in, kei a konin jong news jong kasim nommo leu jengin, ajeh chu eijong hitia hi kah kah le min isei se, idemna ho kija ji ahi jeh ahi. Kipuna in, amahon jong apohnat diu chu akihen. Hijongle langkhat a chu ihilou phat le akhoh apon. Min itobangin ingoh jongle ihina ahiloule, atah ahilou phat le nikhat le mi anga kimai am thotho, kimai ngal iti sei da, kimai pah iti diu ham, mai pah kiti le Meitei pau ham tin, alunghang hung um kit uvin natin iti sei da ham kahe tapon. Jongle chuchu chomcha kapohnat jeh a chu kahin sei ahin, isei chan uva chu eiho le eiho kisei se, kidem ding ahi jeh in, achaina a kasei nom chu, tukal thu hi hetoh louvin moh sei sei pou tin, chutah le kholtoh louvin jong moh bol bol pou te. Nangin imalou a nasei chang khat chun mi lungsung a ichan gei ham khat a meikong acho kong thei ahin, mi insung kikah boi thei, mi lungsung boi thei, ahiloule dongma kikah hijongle, nupa kikah hile, insung kikah hile, pacha nucha ipi kikah chu hijongle, nang kam khat lhakhel jeh a chu mi boi thei ahi jeh in, tukal thu le la isei ding phat u jongle, isah ding phat u jongle, chingthei tah in sao hitin, mi thina a kiche a, iloi ipai khat thina a kiche a, apatna joh hihen insunga din tite la ho tobang chu isah le hoiya dih tadem ham. Hijeh a chun la isah ding phat u jongle kigeltoh dot dot natin, thu sei ding phat u jongle geltoh dot dot natin, sei utin, sao te ti chu kahin sei nom hin tin, achaina kheh a dingin kakipah mong mong in, tuni a 19K subscriber ineina chung uva hiche subscribe hin bol ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei in, nahon jong phamo hin sah hih uvin lang, thil bang khat thu themkhat kahin et pa chu akichih sah e, ahite khate tin nopmo hin sah hih uvin lang, kapohnat behseh jeh a chu kahin sei ahin. Hijeh a chu mihem akichamkin pon, hitobang society a jong chu eijong kihing ahi jeh a chu tua kaseina a chu kasei khel, kasei val naho jahda thei, kasei doh jong um mei thei ahin, lungset tah in naloi napai, na u nanao, nacha nagol hin in neingaidam kit uvin, tia chu achaina a kahung taona hin tin, tun ken jong video hin ngang kating, news sim hung kipan tange, kakipah e.